يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Ӏид де хьавоагӀаш вола саг, Ӏид дийнахьа ховргдолаш мишта ва веза, из кӀезига белгалдергда вай. Ӏид ламаз де хьавоагӀача хана сага эггара хьалха лувчар суннат да. Ӏид ден хьурмата суннат лувчар. Яъни ший ният де из лувчар, из да. Цу Ӏид дийнахьа берригаш хьабахкар. МаӀа нах боацаш, берригаш хьабахкар. Элчан заман чухь мо, صلى الله عليه وسلم, берригаш хьабахкар цӀагӀара нах, из суннат да. ХьавоагӀаш вола сага никъ хувцар. Ӏид дийнахьа хьавоагӀаш вола саг цхьан никъ тӀа волаш да хьа а вена, важа никъ тӀа волаш да чувахар, из суннат долаш да. Такбир алар, цу деношка, из суннат долаш да. Цу деношка деш долаш да хӀара параз ламаза тӀехьа такбир алар, из суннат долаш да. ХьавоагӀаш вола саго хоза барзкъа тӀадувхар, хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама тохар, из суннат долаш да. Хьалххе хьавар суннат да, и Ӏид дийнахьа хьавоагӀаш вола саго хӀама ца яар суннат да шоана. ХӀама ца юаш хьадахкар. ХӀана аьлча тӀехьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу дийнахьа ший даь долаш дола гӀурба нагӀар хӀама кхоалаш хиннай эггара хьалха. Нагахьа санна цу дийнахьа гӀурба деш веце, гӀурба Ӏид дийнахьа хьавоагӀаш хӀама ца кхоалаш хьавоагӀаргва, ший ламаз даьчул тӀехьа, цул тӀехьагӀа хӀама кхоаларгья цо. Иштта хӀамаш да, Дала е ясха лорае, укх ясхана чухь цӀена Ӏамал е, Дала иман, товфикъ лолда вайна, бусалба мел волаш вола саг Дала вай Ӏид къоабал долда, гӀурба къоабал долда, кхоабаш дола марха къоабал долда, еш йола цӀена Ӏамал къоабал йолда. أجارني الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.